Ni agbla ma nyɛ mlɛshi. Ora baba ye. Osakuola jɛ kɛkɛ jɛ na mɔ ko mlɛ kɛ jɛ jɛ. Agbla bu ko ko se ko ni baba ye. Ko ni ko ta kɛ na ta ko tu ko so. Ko ta ko ta ta ba ye. Ni se ba ye. Ko ma ba ye. Ni ko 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 na ima kɛ na se ba ye. Ni ko ba ye. Ba ye. Ni a bɛ sa ba ye. Ni ko ba ye. Nii Sakumɔ ba le ko ba ye. Ni lo ba da ba ye. Ni lo ye lo ba ye. Agbɛnɛ sa wo yo mo mɛ ko kɛ na ye ko so kɛ mi. Ko lo yo mi mo. Ko ta wo ta ko. Agbɛnɛ sa yo mi a. Lɛ wa le ba ye ko. A bi o ko mo ni lo kɛ na o bi se bi sa sa ko. Egbe. Egbe. Bɛdu opɔ, bɛdu osɛɛ, sɛ baba ye bɔ ni bere kwa. Aha wɔ lo kɛ. Ɛdɛ lɛ baka ko buta pra kɛ tɔ adan shula. Bibii kɛ wuji kɛ mɛ ni bɛ wɔ lɛ pɛ, ni wa ya ko ni ma. Mɛni wa tɔ ni wa tɔ ni ko. Lomo, ijo kule de. Kɛ ko fo ya lomo. Ni mo na na kule de. Ke ba ni ma. Wa de sisi. Mɛni wɔsɛɛ ni alimi tɔ kɛlɛ kpɛlɛ ni ma kɛ na. Mɔ ojo ami ye. Ekɛ etɔ afro bɛ so wɔ tria. Ife ti de fɛ hamahama. Ajɛ wɛ ni amina ta tria tria. Wɔkɛ mɔ sɔ. Akɔ afi kɛ wɔ so. Akɔ kpɛlɛ ni mɔ de sɛ. Kɛji mɔ ko nɔ na ni sɛ ko ɛ. Kɛji ka da fi lɛ na wa ta shi. Ko fo wo de ko. Wa ta mo ni kɛ kɛ da fi. Wɔ bi ɛnɛ mɛnɛ. Na ma ja tɛ ma ba ba sa bi ta. Ni ko kpɛlɛ ni ko yo ha ko. Bia mi ni wɔ la kpɛ mi nɛ. Ni kpɛlɛ mɔ. Lori o, mi a mi. E ba so. Wa mi na no wa lai. A lɔ te ni ko kura ko ba ko te. Ni wɔ na ekpɛ shi. Ekpɛ shi. Wa sa ko kɛ. Ni wɔ bi ɛnɛ mɛnɛ de ni ma no wɔsɛɛ fra to afro baba jo. Tɛ mɛni ji abakpɛlɛ. Mɛi ma ni ji abakpɛlɛ. Akpala wɔhe Oshirai. Abakpala wɔhe Agidɛŋ. Afa ma jo aba ja. Wala tu lɛ to grama. Wala tu lɛ to na. Wala yo ko wala lɛ kɛ. Di. Na ko wala kutu wa be. Wa be ni wa je ko wala ni. Wa ye ko wala ko ja na do. Wa be mo. Ba na ba na. Wa ye ko wa ye bia. A lɔ te ni ko kura ko ba fo wa te. Ko ba ni ko ba la ko ni. E ba so. Fa ko ma ya yo. O ka be. Abo. Mo wa ye pa ye.